Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 9. Ayubu anaamba k'akuna mupatanishi. Ndo Ayubu akidzigidzya akiamba, ujeri wenye ninamanya kukala ni vizho. Ela mudamu anadimadze kukala na hachi mbere za Mulungu? Hatha akahendza kushindana na Mulungu, kidza k'adima kumudzigidzya hatha swali mwenga kahi za maswali alifu. Iye ana hekima nyinji na nguvu nyinji. Ni h'ani ariyemupinga na akifanikiwa? Ye nikuusa mirima hasiho yo yenye kumanya, na kuipetula kahi za kutsukirwakwe. Ye nikuithukusa dhunia kula ho iriho, na kuzihendya nguzoze zitheteme. Ye nikuriamuru dzuwa na rikatsombola, na kuzizulia nyenyezi zisiale. Iye h'akeye nikukuhandika ko mulunguni, na kuzhoga maimbi ga bahari. Ndiye ariyeziumba nyenyezi zosi, Dubu na Orioni, Kirimira na makundi ga nyenyezi za kwa mwaka. Ye anahenda maut'u mabomu gasigodima kueleweka, maut'u ga kwangalaza gasigodima kuthalika. Ye akikira hehi nami simona, akikira na mbere zangu sidima kumumanya. Anyagulaho ni h'ani adimaye kumuzulia? Ni h'ani adimaye kumwamba, unahendadze? Mulungu k'azulia k'oroze, ao mang'wavizao Rahabu manazama maguluni hakwe. Vikara mino ninadimadze kumudzigidzya? Nindapatadze maneno ga kudzigidzyana naye? Idzaho sina makosa, sidima kumudzigidzya. Ni suthi nimuvoye iye anihukumuye ili anionere mbazi. Hatha kala ningamwiha na akahika, siamini kukala anganisirikiza. Iye ananitisa-tisa na lumvutho lukali, na kugangeza maranga gangu hasiho chausa. K'aniricha nidime kusoha kaheri, ela ananihenda nikale na utsungu munji. Nikishindana naye kwa nguvu, simwadima. Na ikikala ni maut'u ga kwamboza hukumu ya hachi, ni iye andiyemwiha kotini. Idzaho sina makosa, kanwa kangu mwenye kandanihukumu. Idzaho sina kaila, kako kandanitangaza kukala nina makosa. Idzaho sina kaila, k'avina tofauti yoyosi, zho niishizho k'avinifaha. Gago gosi ni mang'wenga, ndo hatha ninaamba, ye nikuanonga-nonga masio kaila na athiriri. Pigo rirehaho kifa ghafula, ye nikutesa hasara ya ao masio makosa. Dhunia idzangizwa mikononi mwa athiriri, na anaafunga kizuzu alamuli a kwakwe. Kala si ahendaye vizho, be akale h'ani? Siku zangu zinakira malo, kuriko mut'u akot'aye malo. Zinenda haraka hasiho kuona madzo. Zinakira here dau ra miduga, here ng'we atharamukazho malo kugwira cho aindzacho. Nikiamba, nindaricha kulalama, nindaricha kukundza uso, na niung'aze kunyesa fwahiro. Nichere ninagoha mateso gangu gosi, mana ninamanya kukala kundanithala kukala sina makosa. Kwa kukala nindahukumiwa kukala ni mukosa, kwanoni nidzitsoshe bule? Hatha nikaoga na madzi ga theluji, na kutsusa mikono yangu na sabuni, kidza undanitsuha kahi za wina wa thorove, na hatha nguwo zangu kidza zindanimena. Mana iye si mudamu dza mimi, kwamba nimudzigidzye, kwamba fushindane kotini. K'ahana mupatanishi kahi yehu adimaye kufunguzanya siswi airi. Naniusire wo mudhath'awe anipigirao, ili kuogoshakwe kusinangize woga. Haho ndo nindihonena bila kumugoha, ela vivi sidima kunena bule.